Goden Dag. Vandage gifft et wier en paar kleine Dönekes, dütmal ut dat Book Öhm Hennerich von Bernhard Walbaum. Et geiht nu los met De herrliche Priäg. Sassenkamps Bernd un Leiskamps Herm, twee Nabers ächten ut Angelmuhr, de gongen sunndags tosamen na't Hoogamt. De Pastor, de holl dor würklich ne herrliche Priäg över den Tweck un auk över Freid un Lieden in'n Ehestand. As Bernd un Herm wier ut de Kerk herutgongen, dor sagg Bernd: „Also, dat mott ik doch seggen, de Pastor, de heff würklich schöön küert.“ „Jau, dat heff he wull“, sagg Herm. „Aver ik wull bloß, ik verstünn auk so weinig von de Saak as he.“ So, nu kümmt Jans in Mönster. Eikelkamps Jans was na lange Tiet es wier in Mönster. Dor gong he auk in so'n graut Warenhuus. Un dor saog he 't eerste Mal in sien Leven en Paternoster-Optog. „Dat is ja en Düvelsding“, dacht he. „Dat löppt ja allmento.“ He was nieschierig un froog den Huusmester, wat dat för'n Ding was. „Das ist ein Paternoster“, kreeg he to Antwoort. „Nu kiek es an“, seggt Jans. „Un för so wat, dor beedt use Pastor alle Daag in de Miss.“ So, een hebbt wi noch. Hubert wull et bichten. Süüdkamps Hubert wull hieraden. De Hochtiet was al wekenlang guet vörbereitet. Nu was he met siene Bruut up'n Weg na't Standesamt. Kort vörher sagg he to siene Bruut: „Du, Maria, ik mott di noch eerst wat bichten, wat ik bis nu all so drieven heff. Et is mi doch wohler in de Ehe, wenn du dat vörher alls wusst hest.“ „Ach, Hubert“, sagg Maria, „du hest mi doch vörgistern noch alls bicht.“ „Dat stimmt woll, Maria“, seggt Hubert. „Aver dor is in de Tüschkentiet noch ganz derbe wat dorbi kommen.“ So, dat was et wier för vandaag. Laat jo alle wat guet gahn.